Virginia, ikin wangi sin wakan daka chon ni jonga talon ti joli eke. Osi waka golti ni ikin acha nenia, ikin chon ni jonga ti waka golti ni ikin. Virginia, gena ona, Juang ti eke kochi ti kena ona, eke tei juang. Ti kini ya, eke maka juang agi eke abo, nino poro asan juang, bana kopi, ne kodan de kena ona, abi. Osi ti kini ya, ne abi kini ya, ti eke bala kopi ti acha nino. Ti kini ya ino, in juang nyalo, ne eke, osi eke, Juang, minga ba, eke ini juang nyala. Waka juang koki agini, ino ini juang min baye, juang yome, kochi. Juang tanan yome, poda minga ti, budan kan kini ba, ekba. Kan minga, wakon bea, juang ti dala eke jiti, juang pala. Osi moki, dala eke jiti, maka dieti, juang nene, kun ne, eke juang pala. Virginia, no nonge ba, jika eke mieni juang ti, nang ke beni muyu, nang ke yor ne eke, jembe ni. Eke choti murka, tolong angka eke, muyu, kegin eke imun mun. Aung ya, luki juang be, te wini ti waranda. Osi juang toki agi, no ago mena tolong te, Virginia Ibrahim jiti wala juang juang eke ti agi ekta. Oto sara eke juang juang ti. Eke ban, eke ban, eke. Kan ne osi eke bala ati, oti, bana kui eke. Virginia, eke bala si ba, mena awele bana eke. Juang juang nini ji. Eke bala si ti, bana apurun, osi Isak, Yakub, eke bala si i, orga, orga, a orga. Dangkun. Osi juang dangkun eken juang iti juali bala ba, ba jual la buang eke. Ibrahim tenini dangkun. Ibrahim bala ke bana jual ni tayan ni. Osi gena, gena juang talan eke amena choti bana ni. Ti gena ya cara wana joti worten angke eke lati ni eke angi tino tino. Eke jiti agi juang gena eke Juang ti juali nini ya goka awan. Aung ya Ibrahim bala ba mena dun asan eke angi tan doki. Jiti eke jiti kegi ni tungkon ba tenten. Osi eken kono kono bala ba ngoma ni komi. Maka nini eke bala si ti kina eke jiti juang ti nini ti onga eke tukion. Eke wak Jual la. Juang juang nini juar ba. Jiti eken waka nini juar siti nana do nan osi mubi eken yom jiti. Osi eken bana. Osi eken jiti yom jiti a eken sia a yom jiti terji wen. Maka kokiti waka nini ya eken miti agi eken diri ti ban eken wen. Eken pungi ti bana dolio eken wai mukaba. Ti eken tungki ti bana dolio eken wai ti eken doki. Jiti eken doki ba. Asan eken buakon bana nyala poloji bana podan osi aong ye juang dodni eken. Borki eke a juang eken be. Asan eke eken juang ya eken nong ba. Unga juang Ibrahim konyi angka borki jom eke bali a oki. Oki. Ibrahim jiti juang ti min on osi kasi eke Isak unni juang osi eke yung be. Ti nyomu juang talan Ibrahim juang ti jik kasi nene agi. Kegin Ibrahim beti Isak. Yeti Ibrahim nonge kachi eke kacha noti siala nene ken juang. Ibrahim kongi gok agi juang Isak. Jong te nyala te nien te moki. Osi a ongi ya balabani ikin bokin agi Ibrahim Isak. Tan toni te toni te nien. Ti gini ya Isak boksin Yakub ti osi ilu ti nangki ben kodin ekiti ne bati. Ti gini ya Yakub ni wong lin ya eke boksin ne kodan kegin Yusuf ti wakanda osi eke Juang dangne tenne te komi eke wini te osi mursi juang. Na e dinya na kata mubit ko ko e dinya. Mubit ko ko e dinya. Ante na ba no ni ni. Na e dinya na ni. Eke buakan tapi, buakan tapi, bajuang buana, wasi buakan jama, na, buakan jama, jama na. Eke yugon warati dokken bala ba juang mene yuarten ba mungdan ba nen yuarte eke ni. Jiniya munsa manien angka ekken nirti kulun tautan osi nungki osi eke ekken nien angka ekken jin kulun tautan kattan ikin kutten si angka malaikat lien kegen ekken kegen a kegen nuktebe. Osi kiberi ba kodi agi si malaikat lien. Tinjuante. Question juante. Ban, kasi tieng ni, ni mabagda, bala baguak dia, magba, kani mini tieng ni ba, ni koda tieng, kuan ni tieng ni koda, mani mini tieng ni koda. Kasi kani tieng ni koda, tieng ni koda ba. Jik ba ma koda, ma koda, geeni juang atalan. Ay, mur kita ko buang dua, tolon min ya kon te, osi min mi te ma tu wa ke jik kun mane. Di mi te. Jik ko kumbalo. O jik jik ne, kur kumbalo ko jik. Jik jinne ma jik juang atalan te nene ya. Wurgi bron, kala tajir. Kuwa, dagi gimi tana gati, aga jik jinne nene. Aga ekin balo. Aga jik jinne nene ya. Aga, aga ek kembala o giginde. Aga ek kembala o giginde. Ay, wala boy, cuman ngoi de ko agde. Agda le ko diya tan ko. Agda le ko diya tan ko, maka mudin. Agna, eke nindiye, ta dua te eke doche maka welba. Agda le eke on diya tan ko, maka mudin. Osina eke nindiye, ta dua te eke doche maka welba. Aga tinang ko wanne ye. Aga mage. Aga ekin malakan juang atalan duai. Ekin malakan dua gede. Aga ekin malakan ngiskan. Ngisina ekin malakan bine kitini ba. Tinang ko kuadan. Tijin nama jiti juang atalan te. Aga mage ekin malakan juang duai. Kani jiti juang te, osi kani jiti juang atalan te, osi kan mene jiti juang te, aga malakan juang atalan dua deke, osi ngite aga ekin malakan wan na batinang ko boni juang, eki yum te, osi nang ki juang nang ko botan, maka mai kite, aga ma juang atalan eki mei te. Maka undi juang atalan, osi maka juang undi juang atalan, angka bea. Maka mata kan ngani teri juanne. Aga ekin beiti. Asan i jiti juang atalan ek bala. Osi jit jini ek igni tana kate. Aga kan min gal buagan jiti ya. Aga tinyamu, dale ki jiti yamu te. Aga juang atalan ne ek bala. Kan mene jiti juang atalan, jiti yamu te, aga juang atalan ne ek bala ya. Aga dale ek bea, osi jiti juang atalan te. Kan jiti yamu te bea ya, aga juang atalan bala bea ya. Manan jiti juang atalan te ba. Jiti mene jiti yamu te, aga juang atalan bala ya. Aga be jiti. Jik jinne nene. Ekin buag ma, wala jik jinne nene. Wag le lubra bani Israel. Nama bal ke nang tu mene yaen. Tu jinne ki jik ki juang atalan te. Jik jinne bor tu ne ki ni tana kate. Aga tu jinne ya. Aga ma wag jik kini wartan. Osi ma jike. Waka buag di juang atalan aga be de mati. Osi ma sin nonge babul di juang juang. Kan juang ma juang ni gengel. Aga ti jini ya ma jike gena wan. Ya kok jiginin wakan te ba. Mum kunci dia buat dia ne dia kan. Asan tieng ne kepakma, kose tieng ne kini jigi kinjing Maban. Jinne ma jiti juang atalan te. Wur juang atalan ban egi ni tana te, aga jit jinne ne bala oki. Igin ma kasi ne. Jit jinne. Aga ekin bala. Aga bala oki, jinne ne taban tosi kan, aga jit jinne da, jinne ki jiti juang atalan te. Nyamu aga dal eke on diyotin ba maga madu. Kan mina mina pare dal eke yuar se kal ba mina. Wala kan eke bogu ti jik tukuni chiyal be ya aga dal eke yuar se. Eke bala ba, ba madu. Ya jik jine eke ni mi eke no. Jinne ma jitti juang te. Aga eke abini te laki te sima. Eke te sima eke abini kuen. Kan igi buwakan jittin juang atalan te. Wasi kan igi jinni yum wala kan igi jinni yum kite. A juang bala ya. Yal igi mbe te jittin juang atalan te ya. Aga kunya kunya. Wasi kan igi tiigin. Kok na kite juang ba ya. Jinni igi mbe te jittin juang atalan te. Aga ki tene te. Kan igi jinni yum kite. Akan min gel jittin yum kite. Aga juang bala ya. Aga dale aga be jitti. Kini jik jinni wan. Jik jinni wala tolon ek ilmi kena. Aga dale nyam jitti yum kite. Aga juang atalan te ek bala. Ni jitti yum te. Aga juang atalan ne ek bala ya. Aga dale be. Be do jitti juang atalan. Jik jinni ma jitti juang atalan te ya. Aga wa gel mi jum ka ekin yuar ma. Wake yuar ma, ti jinni ma jitti juang atalan te, maka ci bala ba igno. Aga ekin wake yuar, os nang kata en ke yuar ekin. Aga ti jinni ya, aga cara. Aga enga tin ni ya, aga ek lacin. Wasi ek jinni kacu, ti jinni ek jitti juang ti. Eke kanta mina latu magba, laki ti jinni eke jitti juang atalan te ya. Aga eke lacin wasi eke jinni kacu. Aga os ti jinni ya, aga Abraham. Mina wi ter wi jinni weni. Aga eke jik ti, os eke bala ke, bala juwang juwang eke ti. Os maga pugin eke bala cungun cungun. Ti jinni eken. Aga ti jinni ya, mina yenti no. Aga eke ni juwang nyala, aga eke. Ti jinni bor ti wurgi juwang atelan eke gimi atan aga te. Aga ti jinni ya, aga mage, aga munge, ma ekin maga tun ti bati. Aga ekin yuar ekin. Kan jir ke wala yor ke maga tun ti bati, wuni jir min, wali gal min ti me kuni ti kan ni ti be. Aga ti jinni jik ti juwang atelan ti ya. Aga mage, agi ma ekin yuari. Aga ti jinni ya, aga Noa. Mina nang ko potan juwang te, aga inye. Ek nungi majiga, buang juwang ek te, aga ek nungi. Osin wu Noa, inyi juwang nyal. Aga ek une, te tel borte ben mate. Wala ek une, te tigo ben mate. Ti jinni ek jik ti juwang atelan. Wurgi juwang bor te eke gimi atan aga te. Aga ti jinni ya, aga ekin kidin buwani. Aga ekin kidin buwani, ter juwan wakan, aga min gel gurngin ekin taba. Wala min gel gurngin asan ekin nang ti nang gel ba. Aga ekin kidin buwani. Osi wurgi juwang bor te eke gimi atan aga te. Ti jinni ya, aga Daniel ne ul ma jijo, ni yap kit ma kanjir. Aga eke jita yup. Aga ekin wur ni tuk ke, ti jinni jinni ke. Aga wak nene, gurngin asan eke, katan wala eke nang kono. Asan ti jinni eke jik ti juwang atelan. Aga ti jinni bor te, aga Sadrak neken. Aga ekin yap cima maju. Aga os ekin manju ane. Ti jinni eke jik ti juwang atelan. Osi bor te ti jinni ya. Aga ekin tolo tolon aga jati jitin. Osi ma Musiri ni bege, aga ekin nang kedakcin amatul. Asan ekin jita ba. Osi ekin jita aga juwang bala ba. Ma Israel ekin jita aga juwang bala. Asan jik jin ko aga te kani bo aga jik te ya. Aga dala te nyamu i pare te juwang i jik te yum te. Aga juwang tolon ek bala. Kani jik te aga juwang tolon ek bala ya. Kala i jik te juwang tolon. Aga te na tolon ti jin jik te jik ya. Mage ma Musiri age kumbe no se tu mamu tu. Asane kumba agen jin. Age ti jin ekin, age kumba nang tan manu yai. Age mage jual ma, os mage ma, mage yus mage gui. Os mage ul jime ji, sigin ji. Ti jin ek jit ti juang talan. Asan jit jin ni, ni ega gene nyit ba. Os kan nyit ni gene gene nyit. Agi jit jin ni na agi jit ba. Agi ni jit ti juang talan ti. Jin ni jit ya, agi dali jit da. Jin ni pul jit jit ya mete. Jin ni jin ni ni agi wor aku ma. Ya jit jin ek ngokong, agi jin ni jin ni. Agi jit ti jin gel, agi jual ya wor aku ma. Wala kani jin ni ti jin gel, agi jin ni. Agi joli wara ak taba. Ikki na tuko. Ajik jin mo de. A wurgi bron. Aya tijo, eka akar inyo. Eki ngi tanya kete. Aku makan nene. Aku ekin nang ma. Ti jin ekin. Ti jin ekin. Tung yete ekin waka. Chit kina buah nene. Juar minda. Aku makan nene. Aku ekin mangma. Ti jin ekin chit kina buah nene. Aku yete ekin waka juang juang ekin nene. Kotuna kotuna na bidua ekin nene. Lakin ekin manguma ti jin ekin. Asan jin ekin kachi kone te. Jin ekin ulji wang te. Wasi jin yuar sima. Ekin nung nang keten yuar ma. Wasi jin ekin yuar sima. Maka ji ekin wagu wone. Maka nene jin ekin manguma. Asan ekin jin ekin kachi kone. Jin ekin jin ti juang talan tine, aku juang talan nung jin ekin te. Ekin jit ekin. Jik jin ekin na waka, waka na tamba. Kini, wurgi juang ini mian nang. Ama kini ini wak woni jik jumpa na jumpa. Ko ta bini ko. Bos nangka wak be kita ka woni. Asan jin na jiti juang talan. Bos jin na Malabar mo ke, yan jin na ma jiti juang talan ti. Ara ek ate ti. Agi jin na ma jiti juang talan ti na, aga ek ate ti no. Ek ate ti ni. Bos kan min jin jin ek dem ni ya, aga ate ti ni ek dang ko dem ni. Ite ji ba. Aga tedin ekin yoti ti jin. Tedin yoti ti jin. Tedin si tedin yoti ti jin na. Jiti. Yan ma jiti juang talan te. Alai kun pung jin gel ko ko wakan da ba. Wasi wakan kun unta juang talan. Juang talan nang kekin kedi. Wasi nang kekin unta juang talan. Juang talan nang kunum kekin. Agi jin ni ega tedin. Jin a tedin ni kinde. Kani ku buah tedin ni, aga tali jin ni juang talan jin ni ki jiti ni kinde na aga tali. Aga tedin. Asan tedin jin ni ka jin ni aga ek dul jin. Aga ek bala ba kini yuang tana yuang e. Wala kini ma yiri te dam. Asan na dem de ba kan pok ti ni ba dem de mana kala ba. Min kali yala te ko ni. Bos kan min kali dang kun buah tedin na tedin ko pok tiji. Tiji na ki jit be ya. Aga tedin ekin ya. Tedin ni ba de ter bi tan. Iba wata mata ter bi tun. Asan jin na ma jiti juang talan tine na ega tedin. Ni jutin tedin ti jin ni. Asan juang talan ne ti. Ti jin ni ente. Ni jai kan gua me wa kan da ba. Lakin jin jin e kin juang. Jin e jit kin juang. Jin jin e jit kin juang. Juang talon mageng mang ti kinakan. Bos mageng mang Maban ti kinakan. Jin e ki jiti juang talon. Ong me, dan jini, eka tete dia. Aka tala tete ni dan kuti. Tete tiji budon ba, aka tala jini tiji. Asan jini ma jiti juang talon tene na eka tete. Aka man tete jini ma jiti juang talon. Bos kan ma jiti be ya. Are kan tete ba. Ekundakte. Bos kan min buah ke tala tete ne bisi yuan ke taya. Aka tala jiti juang talon. Bos tala ek bara te juang ke, ek jiti juang te, aka juang talon ek bara. Ya te bit jiti juang talon. Kan jiti juang te, aka juang talon ek bara ya. Kan bit. Bos jiti juang talon. Bos kan jiti juang talon, jiti juang te, aka juang talon ek bara be ya. Aka nai bit ba. Asan jini ma jiti juang talon tene ni ya. Ma itima, ma watan ma wawan te bon kiti ba. Bos mingil be kok ti da juang gi itima. Iti ni jiti juang te ba. Wala jiknen ni jaka. Jiknen ek bara jik bo abdi. Aka juang juang jiti jiti na sani jiti juang. Jiknen bara. Jiknen ek bara oke. Bara ini lurma. Ini itu buah te miyete menti juale. Aka iju kor ko poden ne na si juar ni ba. Tali mumkin kor si jiknen te. Aka na ki juar ni poda, aka tali jiti juang. Lakin i bara ok du meni jik kue ok di dep jiti ai ai. Ige tini jiti juang. Jal min gelat paren pojen ya ok di be jiti juang. Kira jahat jiti ba. Wa yume ke jahat wa pari yom jiti ba. Aga jiti. Kum tata min tata kum tri juang. Asan jini ma jiti juang talon tata. Aka eke. Ma ir tan ma ir ma. Aka min ke tu bonga ke jiti yom te aka juang talon ek bara. Bos ek be jiti.